Dawqcawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr ngar nar, naqmawr cav-ir tawr-anr kurler. Ngar ngaq nar, naqmawr geuf-eu mawrdo lafkhoer pawdzer nar-eu lavtaq jeuq-eu shawsar naqmawr geuf le. Ngaq nae jawr ngar nar, ໜ່ວຍງານສຸກເສີນ ICU ໂຮງໝໍແຂວງຫຼວງນ້ຳທາ laer jawrle. Uqmae jeuq-eu nargawr jav nga. Bawrtsanq jeqzaq arjir-eu nargawr tsawrhaq laer nyawqlar-eu nargawr dovlar nya nga. Nargawr tiqhaeq mavnav-ir dovlar-eu bawrtsanq jeqzaq arjir-eu duqhaq lavlaeq lavaf gar-aer nyawqlar nya nga. Bawrtsanq jeqzaq arjir maqbi kawq hawq ardui aqlaf lavnar jav nar, duqhaq maqaer nargawr nyawqlar nya dovlar nya nga. Nargawr fidaling ngar nar, aqlaf iqteq gar maqaer, saqghawr gar nae maqaer, caqhmq laer iqteq gar laer maqaer nyawqlar nya nga. Teulof-aer nyawqlar nya-eu bawrtsanq jeqzaq arjir ngar nar, boerhaq, uvcaf, gartav, yanyiq, ardui tsawrhaq bawrtsanq jeqzaq-eu arjir-eu keqsaq shuq-anr ngar nar, ardui mawrdo jawrsar maqdov iqlar narbaer bawq ceq. Nargawr teu ardui maqha sar ngar nar, ardui maq lavtaq ngar nar, ardui tsawrhaq shirkav nya pyeuflar. Ardui shaqjir dzaq gar-aer jaq maqjaf ni dzaq. Nargawr dovlar ngar nar, nargawr dovlar-eu teu ngar nar, aqghaq shaqjir dzaq gar dovlar nga. Saqmawq lafkhoer nargawr dovlar nya-euq, sirghaq pavlar saer laer kur-eu maqngeur nar-aq, bawqjoe nargawr. Nargawr vaerlar dovlar-eu teu, baerteuli-aq dovlar-eu teu ngar nar, hucav uqshuir-eu nargawr, arboeq armawr-euq nargawr. Teu taef maqngeur ni-euq, ardui ha taq yawli aqsir anr-eu teu dzaq nar, shaqyoq-eu kuirtsuif laftsuf narlar nga. Bawrtsanq jeqzaq-eu arjir uqmya ni dzaq hawq, ardui kuirtsuif laftsuf narlar nya. Bawrtsanq jeqzaq arjir nargawr nyawq-awr nae jav nga nar, tsaevmanq dawq, armawr ur, armawr dawq, dawqlar, kawflar ngar nar, nargawr nyawq-awr nya nga. Nargawr dovlar khoer ngar nar, nymr hoqmawr khoer laer jawr nga nar, bi 2012 ngar-awq, 2023 ma gar larkeuv ngar nae, nargawr nyawq-awr jav-eu jeq tawv ni 20202 ghaq byan nga. Arboeq armawr-eu nargawr nyawq-awr nae arpyaq pyaqlar nga ngar nar-aq, 300 ghaq byan nga. Hucav-eu uqshuir lavnyir nae nyawq-awr nae pyaqlar-eu teu ngar nar, smr jaev garkawv. Aer ngar nar, bawyaeq uqjoe ur nae nargawr dovlar-eu teu ngar nar, 480 ghaq byan nga. Aer ngar nar, nargawr hawmawr nae dovlar hawmawr jav-eu uqmae jaeq-eu nargawr ngar nar, uqmae jaeq nargawr tsawr bawrtsanq jeqzaq arjir nae tsawrhaq laer nyawq-eu ngar nar, 1770 ghaq. Aer ngar nar, yawqghaq nav-euq armaeq-aer nae yawqghaq nav bi gar nae bi jav mawf nya-eu. Uqduq tanqma, ngaq tsawrmyanr nar, sair pawr arkhof nar 33 khof byan-aer le, heulaf dzawr khof nar, naqhaq meuq loq ngamq ta. Ngar nargawr kaiq nymr-aer nar, kaiq nyae muiq narhaw le. Aernar, heulaf nar, nargawr heu nae aqtaqler jir nga. Aqtaerlaf nae daema ir nae uqlar gha yuf-ur nae, yuf-ur nae ghawqmoq bya gha noeq-aer nae, heulof-aer jeq uqgar gar gar-aer tiqnan lar gar nae, yawqnan yawqlar gar nae, nan-anr haw naeq-awq, uqgar gar gar gar-aer argu duq maqtaqler, pyaer-eu duq maqtaqler, aernaeq uqcif cif-ir nae arpyaq pyaq-aer nae, arpyaq pyaq-aer nae suf nan bya-aer nae, waq haqha waq sur waq sar-awr aernae, waq car nae nan heu-ar nae khoerlaf hoqmawr-anr gov haw-aer laer le aer gar nae, waq tiq nae laf nae arjeq nar dzeur nae, mawrdo nar aqkuir nar aqlaf nar nae garma jir maqtsanr cif-ir nae hoqmawr-anr ir le. Aqtaerlaf naqmawr-anr narhaq-aer-euq naqmawr aer-eu, nargawr kaiq nymr nga jer. Aernae hoqmawr-anr yuf-ur nae, mawrdo-anr aqtaer gov haw-awr nae khoerlaf aqjeq lekeuv nga, taqler nga maqtaqler nga laer aqtaer haw-awr nae, aernae artiq tiq tiq byan-anr nae naqmawr aer-eu hawr jeq siq gui haw-ir, siq ya gui haw-ir nga jer. Tiq baq gui haw-ir ghaq-ar nar, nargawr kaiq nymr heu nae-awq maqpar nar nga jer. Aer-eu ni, iq nargawr kaiq nyae-awq muiq-eu khoer nae-awq, khoerlaf nae-awq nargawr heu nae tiq baq-iq maqgaq haw-euq. Aernae naqmawr narhaq-aer gar nae, nargawr heu nae-awq kaiq nyae-awq muiq-eu nga jer. Ngar narhaq gar nae ngar jir tsawqguq nya, ngar jir siqnya mawfnya heu, nargawr heu aqjir pyeuflar cif nga, aqjir nar cif nya maqngeur nar, dzaq gar nae, dzaq dov gar nae nar nya laf maqngeur nar, bawrtsanq bawrdanr ir nae, aqgeu laf-ar poeq-ir nae maqngeur nar, aqjeq dzaqbanq-anr nae nar nya laf laer ngar jir siqnya mawfnya. Uqshoe nargawr dovlar-eu khoerjeq uqshoe arpyaq pyaqlar-eu teu khoer-ir nargawr tiq hmq khoercaf laer anr gar dovlar-eu. Aqdui tsawrhaq laer nargawr aqjawr nyawqlar nya nga. Aqdui nuigar gar iqtaeq lavnyir gar laer khoercaf-eu uqshoe shuir tsaq gar laer, aqdui lavnyir tsaq, aqdui iqtaeq tsaq ngar nar, khoergar laer nyawqlar nga. Bawrtsanq bawrdanr maqaer, gawqjawq gawqdur maqaer, arbawr maqaer, aqdui aqlaf lavnar lavgawr nae marhaeq danr gar laer, khoercaf-eu uqshoe shuir tsaq jav khoer lavnyir tsaq ngar nar, teugar laer urlar nargawr nyawqlar nya nga. Dawqcawq puq ma lawq, ngar tsawrmyanr nar, buq tanr tanrma ni arkhof nar, 64 khof nymr-anr ngaq nae jawr nar, pu vyanr tanr ngar nar, nargawr ngar nar, tansong jir-anr, pardov khawq jir-anr, shaqyoeq shaqguq nar-eu lawq, nargawr nar dovlar nga nar, garma can maqcan nya, ir-euq maqir nya, daqnuir nuir tsanr maqjav nar, maqjawr nya nya. Aqgar ir aqgar lar hawq nae-awq, daqnuir nuir tsanr jav nar, ir nya lar nya mir ngawr, maqir nya nya. Garma can-anr nae micaev nar ir-eu, 150 mae laq laer ir nar, maqir nya mir nya. Tansong kuiqlar nar, aqmyan hawq nae-awq, yawqha siqlar-eu nga ngeur nar, uqduq buibuir buirlar nya. Aernar, shaqghawr jir maqsar, uqduq jir maq-eu dur laer pyeuflar nya. Nargawr pardov khawf, kuirtsuiv laftsuf nar-eu aqmyan hawq nae-awq, uqshuir shuir ngeur, hawq nav ur-ir nae heulof-aer uqmaer maqjawr nya nya. Daqnuir nuir nya hawq ni-awq, gawqyawf maqyawf tur nya. Aqjeq mirnae nar, shaqguq ghanr dor ni ghanr teq jir mae. Ngar jir nargawr heugar hmq-awq, aqgar nae dovlar-eu, aqgar nae javlar-eu laer maqsiq nya nya. Naqmawr gor-ir nar, ngar shaqyoeq mar shaqguq nar, shaqyoeq nuqlar-eu nargawr tavsov dovlar-eu, kuirtsuiv laftsuf nar dovlar-euq. Aernar, naqmawr jav ghaq bifnaeq lar nae bidzaq-eu aqyawf nawr aqyawf aer hawq ni-aq, aqyawf nar-eu dovlar nga nar, arnar hawq nar nar, maqor coer pyeuflar nar, naqmawr ya ir mir-a. Khoernae, ngar bawrtsanq jeqzaq shaqjir dzaq-eu nymr nga ngeur nar, maqdzaq nya-aer pyeuf mir-a. Bawrtsanq jeqzaq shaqjir maqdzaq, arbif-euq maqdzaq, jirbaq lafbev-euq maqdawr. Bawrtsanq jeqzaq shaqjir nar, yawtiv nga laer maqaer, yawhuiq nga laer maqaer. Aqmyan hawq nae-aq, bawrtsanq jeqzaq shaqjir dzaq-anr ir nar, tavsov hawq davlar, kuirtsuiv laftsuf hawq narlar mir-a. Khoer baqda nae nymr nga ngeur nar, ngar bawrtsanq jeqzaq shaqjir maqdzaq ni baer-euq teulof taef mir-a. Ngaq nargawr lawq, dawqcawq puq mar lawq, ngaq tsawrmyanr nar, tawrmir bukawv irlor, arkof nar, 58 kof byanlar-euq, ngaq nae nymr jawr nga ngeur nar, baqnam diq lawq, meuq-anr navtaq, khoeqlanr navtaq laer jawr ma. Ngaq-euq nargawr, ngaq mawrdo lafkhoer anr nga nar, tavsov-a lawq, tavsov narlar nar, arkof nyiq baq-eu 18 kof-anr nar-euq nymr keuvni miqter nargawr heu hmq tavsov laer maqsiq nya-euq. Kharjawr jawrgar nae uqduq maqor-ar, maeqnui-aq maqhaw siqlar laer pyeuf-aer nya. Khoernar-eu, naqmawr ir-eu siq nar, ngaq-euq nargawr tavsov nga laer aer nga. Jav bifnaeq lar nae bidzaq laf-euq tavsov jav ghaq dzaq nar-euq, tiqjeq maqsiq lar-aer pyeuf mir nya. Khoernar-eu, dzardzaq jeq yawqjeq aqnav-or, miqter miqnan dzaq durni dzaq laf ma. Nymr pov jawr nar, ngaq nae siqlar nar, aqgeu jeq dzaq nar, tavsov khoer kuiqlar nya laer siqnya mir nya. Naqmawr ir-eu ghoflar nar, dzardzaq dawrdawr jeq, aqyawf jeq miqter miqnan dzaq durni par dzaq te-euq. Aqmyan hawq nae-awq, tavsov par kuiqlar te. Khoergar nar-eu nya pav nar, bawrtsanq jeqzaq shaqjir dzaq-eu tavsov davlar nya laer noeq nae maqdzaq-a baer-euq. Khoergar nar-eu, awqtsoeq ghawqnyoer dzaq jeq nar, yawqjeq aqnav dzaq nya mir nya. Aqdui cu jeq nar, mawrner shaqjir maqdzaq jeq, aqmyan dzaq hawq nae-awq, tavsov lar siqlar mir-a. Dzaq teq teq gar nae jeq laer maqdov-ir nyani pyeuflar nya. Maqor-ir, irkanr haw nar, irkanr jir buibuir-aer jawqjawq-aer caev, aqmyan hawq nae-awq, maeqnui maqhaw ganr nya mirnae, tawr jeq nar, lafbe, aqmyan hawq nae-awq, lafbe nyiq cawr dawrdav nga ngeur nar, uqduq maqor-ir dur, maeqnui maqhaw ganr nya pyeuf-aer mir-a. Hawqjae-eu lafkhoer maqdov-ir nya nya. Uqshaw bawdzer dawr nar, uqtaw bawdzer tavsov lar laer maqngeur-a. Bi-a le, khardawr nae dawr-anr ir nga nar, tavsov khardawr nae dovlar nga. Tavsov teu nargawr teu dovlar-eu maqsiq nya-eu. Ngar manr ghaer pov khar laer, ngaq aqnyir myaq dzaqdzaq-aer ir gar laer jir tiqpov jav nga. Daqnuir nuir nae lafbe dawr-eu hawqjae hawtav aqgeu paw hawkar-iq hawq nae-awq, buibuir jawqjawq-aer caev-aer jir-aq, khoernar-eu naqmawr ir, gov mawr nga nar, tavsov davlar-euq tiq ghaq yaef tser dzaeq-aer nga laer, gaqcuq par maqsiq-aer pyeuflar. Naqmawr aernar, naqmawr nae jav ghaq tsawr nae, naqmawr aer maeqlaf nar, bawrtsanq jeqzaq shaqjir taq dzaq laer aer ya. Khoergar nar-eu, ngar mircir aqnav dzaq aernar, aqdui mawrdo sargar lar nya laer tirtamr tirtamr-aer jawr-eu, dzaq jeq aqgeu jeq dzaq nae narlar nar, aqgeu jeq maqdzaq-a baer-eu. Nymr pov jawr nga nar, siqnya lar nga nar, dzardzaq jeq maqdzaq civ-eu, smr jeq oeq jeq laer siqnya lar. Dzaq nae maqlar jeq dzaq nga ngeur nar, hawqjae lafnyir maqdov-ir nya mir nya. Nymr nga nar, jav ghaq aqyawf nawr-anr yawf dzaqdzaq jawr-eu, jav ghaq dzaq-eu nga nar, ghaqkav-eu 5, ghaqkav-eu 10, ghaqkav 20, teumyav byanhawq nae-awq maqjawr nya nya. Ghaqkav-eu 50 teujeq nar, aqyawf nan aqyawf tiqnan-eu tiqnuiv tiqnuiv laer dzaq-eu, jav ghaq teu 3 nan maqdzaq ni kar-ir nga ngeur nar, aqmyan hawq nae-awq nar dovlar mir nya. Dzardzaq dawrdawr jeq nar, awqsoer javlef-eu durni, aqmyan hawq nae-awq, dzardzaq dawrdawr jeq, heu smr jeq oeq jeq dzaq nar, ngaq mawrdo lafkhoer nar dovlar-eu siqlar mir-a. Ngar jir naqmawr ir, naqmawr aer maeqlaf nar, nargawr tavsov nga laer aer-eu, khoernar-eu maqdzaq ni sheuq-eu heu smr jeq oeq jeq, aqjeq mirnae tavsov dovlar-euq, khoernar-eu ngar jir aqjox hawq nae-awq maqsiq nya, aqjeq mirnae nargawr tavsov dovlar-euq. Shuif yawmyaq gorlar, shuif yawmyaq anr-eu teu hawq, teujir tiqyaer nargawr aqdui maqur maqshar ni khawqpyur maqor dovni jawr nga nar, teuhawq nargawr nyawqlar nya nga. Aqdui mawrdo laer anr taeqtaq-aer jav-eu nargawr teu nga nar, nargawr bawqvan. Nuima nargawr hawr-eu shiq-eu kaiman. Ghaqtsir shuq-eu shuq shuq kanr laer ghaqtsir yawmyaq, ghaqtsir shuq shuq kanr laer ghawqmyani myawq teuhawq tiqjeq-eu nargawr. Aqdui ha dzaq-eu dawr-eu jeq hawr-eu ghaqkhav mr dov-eu jeq. Maqmuiq ghaqtsir aqdui mawrdo anrlar-eu teuhawq bawrtsanq jeqzaq arjir dzaqgar laer pyeuflar nya nga. Bawrtsanq jeqzaq arjir dzaqgar laer anrlar nya nga. Aqdui mawrdo kuirtsuif laftsuf narlar aqnya dovkhav-awr nga lawr. Nargawr teu nga nar, hanqtarler dzaqgar hawq shaqjir nirciq ni shuif nirciq dzaqgar hawq. Aer nga nar, bawrtsanq jeqzaq tiqjeq shaqjir nirciq ni yae-eu teuhawq nargawr uric acid teu yawmyaq ni anrlar nar maqmuiq nga. Aqdui tsawrhaq shaqjir leu yawmyaq ni dzaq hawq, aqdui kuirtsuif laftsuf uirsar mawr nar, aqdui maqlavtaq nga nar maqmuiq nga. Garma maqcaw nya hawq pyeuflar teu nga nar, bawrtsanq jeqzaq gar laer hawq dovlar. Aqdui nae cu-eu jeqzaq pu laer jawr-eu teu dzaqgar hawq dovlar nya nga nargawr le. Aerkhawf, garkawv gardzaq teu gar naqmawr saqtar nar sur heu ngamaf jir nymr keuvni teu nargawr le pov laer aer, arkav hawq maqdan lar nga siq. Nymr maqpov mawr nya nga. Nargawr heu nar aqdir aqmar jav nga. Nyiq nga nar, aqdui puqzaq ປະຊາຊົນ dawrtav gawqjawq laer jawrdeuq ຮ່າງກາຍ sawrle jawrsar maqdov ni nargawr teu tawr dovlar nga. Naqmawr jawrgar laer maqoe keuv marmar ni jalef nga nar, aqdui pu lafkhoer nargawr bawrtsanq jeqzaq laer tsawrhaq nyawq ler nargawr yawmyaq jav nga. Aerkhawf ni yawmuiq muiq laer kawq mur maqpov mawr nya nga siq. Nymr aqyuif aqnyir-anr aermawf-eu tiqjeq nga daer nar, bawrtsanq jeqzaq-eu shaqjir yawmuiq hawr-eu maqmuiq jeq hawq ni anr nga. Aqdui ha dzaq nae maqngeur nar, nyiq taeq lar taeq-eu maqtsaq nar, aqdui ha-euq daefzir-anr maqmuiq-eu jeq dovlar nya nga. Aqdir aqmar aermawf-eu nar, aqdui ha yawkhav-aer maqdzaq, yawkhav-aer maqnyiq taeq-eu muiqdzaeq nga. Heu nga daer nar, nawq ha-euq mawrdo jawrsar dovni daef nya nga. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq bihuiq mar de.